"ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯄꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯔꯁꯇ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯦꯠ ꯋꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯚꯦꯂ꯭ꯌꯨꯁꯦ, 160 ꯕꯤꯂꯤꯌꯟ ꯗꯣꯂꯔ ꯑꯗꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯣꯕꯦꯇꯤꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯇꯦꯁꯂꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯦꯛꯁ, ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯣꯔꯤꯡ ꯀꯝꯄꯅꯤ, ꯅ꯭ꯌꯨꯔꯥꯂꯤꯡꯛ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯣꯄꯟ AI ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 2, 3, ꯑꯣꯔ 4, 5 ꯌꯔꯁꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ, ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯦꯛꯠ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞꯁꯦ ꯅꯣꯔꯃꯦꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯃꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞꯅꯤ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯁꯥꯎꯠ ꯑꯐ꯭ꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯅꯥꯗꯥꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯀꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞ ꯑꯃ꯫ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯃꯦꯖꯤꯅꯦꯁꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯦꯖꯤꯅꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯦ ꯗ꯭ꯔꯤꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯧꯕꯗ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯒꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯇꯥꯊꯤꯔ ꯖꯥꯠꯂꯅ, ꯏꯚꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥ ꯌꯦꯡꯕ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥ ꯄꯪꯉ ꯖꯥꯠꯂꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯥ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯗꯦ ꯗ꯭ꯔꯤꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯜꯕꯥꯔꯠ ꯑꯥꯏꯟꯁꯇꯥꯏꯟ, ꯑꯗꯒꯤ APJ ꯑꯕꯗꯨꯜ ꯀꯂꯥꯝ, ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗ, ꯅꯣꯂꯦꯖꯇꯒꯤ ꯏꯃꯦꯖꯤꯅꯦꯁꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯦꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯃꯦꯖꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯦꯖꯤꯅꯦꯁꯟ ꯏꯁ ꯗ ꯄꯥꯋꯔ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯦꯖꯤꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯕ, ꯑꯦꯟ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏ ꯏꯁ ꯗ ꯂꯤꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯦꯟꯗꯦꯃꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯟꯇꯦꯟ ꯍꯦꯗꯁꯅ online platform for students learn ꯇꯧꯕꯒꯤ, ꯔꯤ-ꯏꯃꯦꯖꯤꯟ ꯂꯔꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯗ ꯏꯃꯦꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯔꯤ-ꯏꯃꯦꯖꯤꯟ ꯇꯧ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ, ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯦꯛꯆꯔꯁ ꯂꯩꯔꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯏꯟꯇꯔꯦꯛꯇꯤꯞ ꯁꯦꯁꯟ ꯂꯩꯔꯕ, ꯂꯥꯏꯚ ꯁꯦꯁꯟ ꯂꯩꯔꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒ, ꯇꯤꯆꯔꯁꯤꯡꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯎꯠ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔꯤꯡ ꯁꯦꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯐꯥꯎꯟꯇꯦꯟ ꯍꯦꯗꯁ꯫ Welcome to Fountainheadz, an online learning platform. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ꯫ We deal with interactive online classes ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯦꯗꯤꯁꯟꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯕꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯟ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯜꯇꯤꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯦ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯦ꯫ that includes doubt clearing sessions, ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯗꯥꯎꯠ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ supported by high quality pre-recorded sessions. Quest of human beings for the unknown makes call to the spirit of their extraordinary capability. Visual and contextual sessions. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯠꯃꯁ ꯄꯦꯄꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯂꯤꯠꯃꯁ ꯄꯦꯄꯔ, ꯁꯤꯅ ꯔꯦꯗ ꯂꯤꯠꯃꯁ ꯄꯦꯄꯔ꯫ ꯃꯥꯒꯤ So come join and learn with us. ꯌꯦꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯥꯔꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯅꯤ꯫ Ben's learning on fountainheads.com. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯟꯇꯦꯟ ꯍꯦꯗꯁꯦ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯇꯁꯨ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8ꯇꯒꯤ 10 ꯐꯥꯎꯕ ꯕꯣꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯀꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 12 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯒꯦꯝ ꯑꯃ ꯗꯦꯕꯂꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯒꯦꯝꯗꯣ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ 500 ꯗꯣꯂꯔ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ ꯃꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ 1999ꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯂꯤꯌꯅꯔ꯫ He became an millionaire ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, by selling Zip2, online city guideꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯖꯤꯞ 2 ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯩ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯕꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯑꯣꯔ ꯃꯤꯂꯤꯌꯅꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯂꯦꯛ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ, ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯟ ꯐꯤꯂꯝꯗ ꯊꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯔ, ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ, ꯗ ꯂꯣꯇꯁ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯠ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯔꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ from The Spy Who Loved Me ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯐꯤꯂꯝꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯂꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ, ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯀꯥꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯊꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏ ꯌꯥꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯧꯔꯦ ꯁꯕꯃꯦꯔꯤꯟ ꯑꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯤꯂꯝꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯁꯕꯃꯦꯔꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯌꯦꯁ, ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯁꯂꯥꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯥꯋꯔ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯕꯃꯦꯔꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯀꯥꯔꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯧꯗꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯞꯒ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ꯫ He is a billionaire and real Iron Manꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯥꯁꯦ, ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯑꯥꯏꯔꯟ ꯃꯦꯟ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯅꯣꯕꯦꯇꯤꯞ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯁ, ꯑꯗꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯡ, ꯇꯦꯁꯂꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯁꯤꯡ, ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒ, and he is a billionaire plus genius ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏꯔꯟ ꯃꯦꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯏꯔꯟ ꯃꯦꯟ ꯄꯥꯔꯠ 2ꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯃꯤꯌꯣ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯐ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯁꯦ ꯌꯨ ꯑꯦꯁꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯌꯨ ꯑꯦꯁꯇ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ ꯁꯥꯎꯠ ꯑꯐ꯭ꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯇꯣꯔꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯌꯦ ꯃꯥꯁꯛ ꯁꯨꯄꯔ ꯃꯣꯗꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯔꯣꯜ ꯃꯥꯁꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯠ ꯑꯐ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯌꯨ ꯑꯦꯁ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ ꯆꯍꯤ 17 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯀꯦꯅꯗꯥꯗ ꯀ꯭ꯋꯤꯟꯁ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ, ꯀꯦꯅꯗꯥꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯁꯥꯎꯠ ꯑꯐ꯭ꯔꯤꯀꯥꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯅꯗꯤꯌꯟ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯞ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅ, ꯏꯖꯤꯂꯤ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯟ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯞ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯅꯗꯤꯌꯟ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯤꯞ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ 1992ꯗ ꯀꯦꯅꯗꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯣꯐ ꯄꯦꯟꯁꯤꯜꯚꯦꯅꯤꯌꯥꯗ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯐꯔꯗ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯑꯩꯆ ꯗꯤ ꯏꯟ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁ ꯇꯝꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯃꯥ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ, ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ, ꯖꯤꯅꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ꯫ ꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦꯕ, ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ: "If you want to learn something, you don't need a college or you don't need to go to a college." ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯗꯤꯒ꯭ꯔꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯝꯒꯦ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ everything or absolutely free ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ, ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯩ ꯇꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯤꯝꯕꯜ ꯃꯥꯁꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯖꯤꯞ 2, ꯃꯥ ꯃꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗꯣ, ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯟꯆ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯞ 2ꯁꯦ ꯀꯣꯝꯄꯦꯛ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔꯗ ꯌꯣꯟꯈꯤ, 307 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯗꯣꯂꯔ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 307 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯗꯣꯂꯔꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯀꯤ ꯁꯤꯌꯔꯁꯦ 7%ꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ 7%ꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕꯁꯦ 22 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯐꯪꯈꯤꯌꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 22 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯞ 2 ꯂꯣꯟꯆ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯥꯛꯑꯒ, ꯃꯥ ꯁꯦꯚ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯥꯛꯑꯒ X.com ꯍꯥꯏꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯑꯣꯔ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯦꯄꯥꯜꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯦꯄꯥꯜ ꯄꯦꯃꯦꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯦꯄꯥꯜꯁꯦ, ꯁꯤꯁꯦ X.com ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄꯅꯤ, ꯁꯤꯁꯨ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯄꯦꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯦꯞꯁꯦ, ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝꯁꯦ, ꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯦ, ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥ ꯈꯥꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔ 2002ꯗ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ ꯄꯦꯄꯥꯜꯗꯒꯤ 1.5 ꯕꯤꯂꯤꯌꯟ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤꯅꯣ? ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯟꯕꯗ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯏꯕꯦ, ꯏꯕꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯦꯃꯥꯖꯣꯟꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯤꯞꯀꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯏꯕꯦꯗ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ 1999ꯗ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛ ꯃꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯍꯤ 3 ꯂꯩꯔꯒ, ꯑꯥꯐꯇꯔ 3 ꯌꯔꯁ, ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 3 ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ 2002ꯗ ꯕꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯑꯣꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗ, "Looking for solution is the biggest problem, ꯑꯗꯨꯒ failure is an option" ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯖꯈꯤꯕꯗ, ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯖꯤꯞ 2 ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ X.com ꯑꯣꯔ ꯄꯦꯄꯥꯜ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯦꯛꯁ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯦ 2002ꯗ ꯂꯤꯡꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯦꯛꯁ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯇ꯭ꯔꯥꯚꯦꯜꯁꯦ ꯀꯃꯔꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯔꯣꯀꯦꯠ ꯁꯥꯏꯟꯁꯇ, ꯔꯣꯀꯦꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯇꯝꯃꯨꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯗꯤꯒ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯖꯔꯒ, ꯁꯦꯜꯐ ꯇꯣꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯖꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯦꯟꯇ ꯃꯥꯔꯁꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯣꯔ ꯊꯥꯗ ꯆꯠꯅꯕ, ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ, ꯕꯤꯂꯤꯌꯅꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯀꯛꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯔ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯔ ꯔꯤꯁꯛ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯔꯤꯁꯛ ꯂꯧꯔꯕꯅꯦ, ꯃꯥ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ? Because he is trying, he or she is trying." ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯝꯐꯔꯠ ꯖꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, and never stop trying and never stop doing whatever you love. ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯕ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯦꯛꯁ ꯀꯝꯄꯅꯤ, ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯦꯛꯁ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯔꯣꯀꯦꯠ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗ ꯀꯥꯏ, ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏ, ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯔꯣꯀꯦꯠ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ, ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯦꯚꯤꯡꯁ ꯀꯩꯀꯥ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯏ? ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯂꯣꯟꯆ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯂꯣꯟꯆ ꯇꯧꯈꯤ꯫ And fortunately and because of his hard work, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤꯅ, ꯐꯣꯔꯊ ꯂꯣꯟꯆꯇꯨꯗꯤ ꯁꯛꯁꯦꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ, ꯇꯦꯁꯂꯥꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯁꯂꯥ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯤꯌꯔꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯁꯂꯥꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯄꯔ ꯂꯨꯞ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯒꯤ ꯗ ꯕꯣꯔꯤꯡ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯣꯄꯟ AI, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯏꯟꯇꯦꯂꯤꯖꯦꯟꯁꯇ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅ꯭ꯌꯨꯔꯥ ꯂꯤꯡꯛ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯏꯅꯣꯚꯦꯇꯤꯞ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯏꯂꯣꯟ ꯃꯥꯁꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯇꯪꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯗꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ don't forget to subscribe our channel, Youth Xplore TV꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯄꯦꯟꯗꯦꯃꯤꯛꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ, ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ SOP ꯉꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ, ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ ꯈꯇꯪ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯐ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ, ꯚ꯭ꯌꯨꯋꯔꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Thank you.